یہِ چھُ آل انڈیا ریڈیو آنی مانی، بلال وانی بوزنایہِ خبرٕ۔ گۄڈٕ خاص خاص خبرن پٮ۪ٹھ اکھ نظر۔ میگڈم بدل سڑکن وال ٹو وال بچھاونُک گورنمنٹُک اعلان۔ گگرن ہٕنٛدۍ وزیر خوراک جناب آر اے ٹی صٲبُن پانٛژن گھر والٮ۪ن ہُنٛد ترٛٮ۪ن دۄہن ہُنٛد دورٕ مکمل۔ ژر، زو تہٕ پِش پوٗرٕ پٲٹھۍ ختم کرنس پٮ۪ٹھ مکمل پابندی۔ تہٕ یِمن خبرن چھنہٕ اصلیتس تہٕ سچٲیی سۭتۍ کٕہٕنۍ تہِ لین دین، اس لیے گژھن نہٕ کانٛہہ تہِ اکھ دِلس پٮ۪ٹھ نِنۍ۔ خبرٕ چھِ فضول بکواس سان پیش۔ گورنمنٹن چھُ تازٕ تازٕ اعلان کوٚرمُت زِ ونٛدٕ کالس منٛز چھُ بارٕ تعدادس منٛز سٮ۪ٹھاہ شیٖن ؤسِتھ پٮ۪وان، ییٚلہِ زن کینٛژن علاقن منٛز وقتس پٮ۪ٹھ شیٖنہٕ مِشیٖن چھَنہٕ واتان تہٕ ییٚتہِ زن لوٗکن سٮ۪ٹھاہ مُشکِلات ویتراوٕنۍ پٮ۪وان چھِ۔ تتہِ چھُ گورنمنٹن اعلان کوٚرمُت زِ وۄنۍ یی ہر کُنہِ گامس منٛز تہٕ شہرس منٛز سڑکن میگڈم بدلہٕ وال ٹو وال بچھاونہٕ، تہٕ ییٚلہِ زن بارٕ تعدادس منٛز شیٖن پٮ۪وان آسہِ تہٕ تۭرِ گٹکار آسہِ، یوٚت زن نہٕ شیٖنہٕ مِشیٖن ہیٚکہِ وٲتِتھ، تتہِ آسن لُکھ پانے وال ٹو وال سایڈس تھاوان، تاکہِ روڈ گژھِ یلہٕ تہٕ سکوٗل بچن تہٕ باقٕے عام لوٗکن ہٕنٛز زندگی گژھِ نہٕ مُتٲثر۔ تِم ٲسۍ امِچ باوتھ غفار کاکنہِ أکِس کۄنٛڈلہِ منٛز کران۔ گگرن ہٕنٛدۍ وزیر خوراک جناب آر اے ٹی صٲبن چھُ پانٛژن گھر والٮ۪ن ہُنٛد دورٕ مکمل کوٚرمُت، ییٚلہِ زن تِمو ستار چاچنہِ أکِس کِچنہٕ منٛزٕ 252 کوینٹل ٲلوٕ، 948 کلو گازرِ، 122 کلو ڈوٗنۍ، 993 کلو ٹماٹر تہٕ مٹر ہٮ۪مہٕ اتھ گگر وٲجہِ منٛز جمع تھایہِ، تاکہِ یِنہٕ وٲلِس وقتس منٛز ییٚلہِ زن سٮ۪ٹھاہ شیٖن پٮ۪وان چھُ، گگرن گژھِ نہٕ کٕہٕنۍ تہِ مُشکلات پیش یُن۔ گگرن ہٕنٛدۍ وزیرن چھُ گگرن باوتھ کٔرمٕژ، اگر تِمن کُنہِ تہِ ساتہٕ امہِ ذخیرٕچ ضرورت پیٚیہِ، تِم گژھن فوری طور گگرن ہٕنٛدِس وزیرس سۭتۍ رٲبطہٕ قٲیِم کرٕنۍ۔ یِم خبرٕ چھِو تُہۍ أچھو سۭتۍ بوزان تہٕ کنو سۭتۍ وٕچھان۔ سامعیٖن، پِشن تہٕ زوَن ہٕنٛدۍ وزیر مملکت برائے انصاف صٲبن چھُ زو دوا تہٕ پِش دوا استعمال کرنس پٮ۪ٹھ مکمل پابندی عائد کٔرمٕژ۔ تِمو چھُ ووٚنمُت زِ زوو سۭتۍ چھُ انسان ٹیومر گژھنہٕ نِش پتھ روزان تہٕ پِشو سۭتۍ چھُ انسان سٕنٛز نِندٕر حرام سپدان۔ تِم ٲسۍ زوَن تہٕ پِشن ہٕنٛدِس لوٗکہٕ جلسس خطاب کران، ونان زِ تُہۍ گٔژھِو نہٕ اکھ أکۍ سٕنٛدِس گرس، اکھ أکۍ سٕنٛدِس کلہٕ منٛز بیٚیہِ سٕنٛدِس کلس منٛز اژٕنۍ تہٕ تُہۍ تہِ کٔرِو پرہیز، تاکہِ لوٗکن واتہِ نہٕ کانٛہہ تہِ مُشکلات پیش۔ تِمو ووٚن زِ اگر کانٛہہ زوٚو یا پِش اکھ أکۍ سٕنٛدِس گرس منٛز لبنہٕ یی، تٔمِس خلاف یی ہائی کمان کاروٲیی کرنہٕ تہٕ تٔمِس یِن نقدی 2000 رۄپیہِ جُرمان، 19 ؤری سزا دِنہٕ۔ یِمن میانٮ۪ن خبرن چھنہٕ اصلیتس سۭتۍ کٕہٕنۍ تہِ لین دین۔ میٲنۍ روزِ ہمیشہِ یِہوٚے کوٗشِش کہِ تُہۍ روٗزِو ہمیشہِ اسان تہٕ گِنٛدان، خۄش روٗزِو، خۄشحال روٗزِو۔ تُہۍ روٗزِو یہِ میٲنۍ چینل سبسکرائب، لائک، شیئر تہٕ کمنٹ کران، تاکہِ ہر کانٛہہ یِنہٕ واجیٚنۍ مزاحیہ خبر واتہِ گۄڈٕ تۄہہِ نِش۔ أسۍ تھاوو اُمید کہِ تُہۍ کٔرِو یہِ سبسکرائب، لائک تہٕ شیئر تہٕ کمنٹ۔ ٹریفک۔ ٹریفک کنٹرول روم پریس بیان مطابق آسہِ پگاہ تمام ماجن تہٕ بیٚنٮ۪ن پننٮ۪ن پننٮ۪ن یار بلن کُن پکنُک اجازت، ییٚتہِ زن تِم اکھ أکۍ سٕنٛدۍ حال پانہٕ ؤنۍ باون۔ تمام دوستن، بزرگن چھِ گزٲرِش یِوان کرنہٕ کہِ تِم کرن نہٕ یِہنٛدِس معاملس منٛز کٕہٕنۍ تہِ مداخلت۔ موسم۔ موسمیات کہِ اکہِ اطلاع مطٲبق چھُ آیندٕ 24 گھنٹن دوران أکِس دۄن جاین کاجو، کشمش تہٕ کھوپرٕ تہٕ حلوٕ، یتھ سۭتۍ زن سپر فاین اوٹ وسنُک امکان چھُ۔ سامعیٖن، أتھۍ سۭتۍ ووت خبرن ہُنٛد یہِ بُلیٹِن اند۔ ٲسِن اجازت، بہٕ وٹہٕ پنُن یہِ چونٛٹھ، بہٕ کرٕ ٲس بند۔ ٲسِن اجازت، خدایس حوالہٕ۔ السلام علیکم۔